Ani somoio dakna skang, isak soipa sakantina Jisuna rasong. Da·o an·chingna Garo Massko an·chingna Reverend Father Sigis an·chingna Garo Massko on·gen. Uni gimin ia Garo Massko on·engon hai pilakan ka·sara ma·gipa pagipa jongada noabirang. Ia misa bolini somoio an·ching sakantian Pagipa Isolo bi·na. Jedakode Pagipa Isolni ka·sa yakkerechi an·ching mikkangchi nambate janggi tangna man·gen aro ia sabisirangoni aro kengnirangoni an·ching naljoke janggi tangna man·na gita an·ching Pagipa Isolni dakchakaniko, Pagipa Isolo mol·mole bi·na aro an·chingna salantion an·chingni re·a doanio, salantion an·chingna cha·na ringna chotchanggija patianina an·ching Pagipa Isolko mittelangkuna. Aro ia somoio an·ching noktangtangoba bakrape Isolko, Isolo bi·angna, niangna. Bang·gija aganaska, pilakkon mittela. Jisuna rasong. Jisuna rasong. Git number 283, 283. An·ching manderang ong·a. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalni nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Angni Kristo bebera·gipa jongada noabirang sakantian, hai da·al an·ching Isolni kattako knana, da·alni poraani gita Isolni kattako porae, knae, uo bebera·e, uni kattao chanchibewale, an·chingni ka·tong janggiko rongtalata aro an·sengata. Uni gimin an·ching pangnan, an·ching ia somoirang an·ching misa bolio bakrapae, an·ching apsan dake an·ching knana man·jaoba, an·chingna mondoli, an·chingna ia cholko on·enga, an·chingni ia diocese-o, bakpinrangona an·chingna live misa boliko on·enga, ua gita bakrapae hai an·ching nama kattako knaangna, aro uni ku·rangko knae an·ching uo bebera·aniko bilakatna. An·ching kragijako ong·oba Isolni mikkango chadengna, rongtal boliko on·na gita, da·ode Isolni ka·saani, uni kema ka·ani chu·soksrangani an·ching bebera·a. Uni gimin hai an·ching da·alo ia misa boliko a·bachengna skang, uo skime bi·na an·chingni paprang dosrang rongtalchina, Isolni ka·saaniko an·ching man·china gita. Bilaksranggipa Isolna aro na·simangnaba jongadarang, chanchiao, kattao, kamo, dakgijao pap ka·e anga chachara. Angni dos, angni dos, angni dal·bea dos. Unon patia man·gipa mincong Mari, pilak sa·grerang, rongtalgiparang, aro na·simangnaba jongadarang, an·chingni Gitel Isolo angna bi·chakchina, anga mol·mola. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, an·chingni paprangko wate jringjrotni janggiona an·chingko dilangchina. Amen. Rasong git number 296, 296. Gittel chingna ka·sachakbo, Gittel ka·sachakbo, Kristo ka·sachakbo, ching·patpirangna. Gittel chingna ka·sachakbo, Gittel ka·sachakbo. Salgin ka·sagrira, renga Gittel na·raso. Tongtong maplakao, ka·tong namgiparangna. Gittel ching Isol salgin Raja, rasongna na·chingmona. An rasongna·chingmabama, na·san rongtalsranggipa. Salgin ka·sagrira, renga Gittel na·raso. Tongtong maplakao, ka·tong namgiparangna. Dipati Isol Jisu Kristo, Isolni Mesia. Asapako ra·anggipa, chingna ka·sachakao. Salgin ka·sagrira, renga Gittel na·raso. Tongtong maplakao, ka·tong namgiparangna. Salo sakgittam Gittel Isol, apman rimanichi. Kemagao ching·a bia, na·san ka·saenggipa. Salgin ka·sagrira, renga Gittel na·raso. Tongtong maplakao, ka·tong namgiparangna. Hai an·ching bi·na. An·ching pilak miksonganirangko ia Misa bolio an·ching ra·bana. Sae ding·e donggiparangnaba an·ching Isolo bi·angkuna, mongsongbate Margaret S. Sangma, be·en an·sengani Isolni ka·saani ong·china. O chingni Apa, nang·ni bebeni teng·a Kristona chingko dila. Nama kattani skiani gita ong·gijagipa pilakkon jegalna uko ja·rikgiparangko dakchakbo. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua un baksa Rongtala Gisik baksa Isol saksan ong·e, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Isaia katchinikgipa ki·taponiko poraiani. Salgioni ga·ake a·ako sosiatgipa suri aro mikka gita ong·a angni katta. Uarang mi misirangko silate on·a satna bitchilko, cha·na bitekoba. Angni kattarang ong·gen uan daken, indin ong·jawa angni gamarang, dakgen angni ge·etgimin pilakkon. Isolni kattang. Isolko mittelchina. Isolna Rasong git number 319, 319. Romanrangna rongtalgipa Paulni sea chittioniko poraiani. Da·o an·chingni duk chakarangko an·chingna parape·gnigipa rasong baksa tona man·ja ine anga chanchia. Isolni dedrangko parape·atako pilak dakgiminrang nikna sikbee nichaksoa. Pilak dakgiminrang an·tangtangade ong·gramaija, indiba Isolan uandake dakaha. Dakgiminrangnaba an·ching gita gimaani nokol ong·aoni joke Isolni dedrangni jakgitel ong·ani aro rasongko katchana ka·dongani donga. Pilak dakgiminrang a·bachengaoni da·ona kingking an·pakani saknaao gita saknarima ine an·ching u·ia. Dakgiminrangsan ong·aigija Gisikni on·chenggipa biterangko man·pagipa an·chingba Isolni dera·gatako aro jokataniko gisiktangtango nisengsoe skima. Isolni kattang. Isolko mittelchina. Alleluia. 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 Aganbo Gitel, nang·ni nokol knaenga. Alleluia. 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 Gitel na·simang baksa. Ua apsan salon Jisu nokoni re·ongkatange sagalni rikamo asongaha. Unon bang·bea jinma uona tom·baaha. Uni gimin ua ringo gakate asongaha aro jinmana sagal rikamo chadengaha. Ua uamangna bang·bea toe skianirangchi aganaha. Bitchil satgipa bitchilko satna re·ongkatangaha. Ua satengaon mitam bitchilrang rama samo ga·akaha aro do·orang bilbae uarangko cha·aha. Gipin bitchilrang ro·ongraragipa biapo ga·akaha, jeo a·a bang·jachim aro a·a tu·ako man·jani gimin uarang bakan chaaha. Indiba sal rakao uarangko kamaha aro ja·dil dongjani gimin uarang sikrepangaha. Gipin bitchilrang bu·sugrimo ga·akaha aro bu·surang chabae uarangko dikpripaha. Gipin bitchilrang a·a namao ga·akaha. Unon mitam 100, 60, 30 dake bite nangaha. Nachikol gnangode knatimbo. Unon ua sninggiparang uona re·bae sing·aha, Na·a maina uamangna toe skianirangchisa agana? Ua aganchakaha, Salgini songnokni ning·tuanirangko uina na·simangna on·manaha, indiba uamangnade on·kuja. Jeo gnang una bate on·gen aro ua agitcha pile man·gen. Indiba jeo mamingba dongja, uo je gnangkoba ra·sranggen. Iani gimin anga uamangna toe skianirangchi aganaha. Maina uamang nikeba nikja, knaeba knaja, aro ma·sija. Uamangna Isaiah katchinikgipani indine agana chu·sokaha. Na·simang knachongmotgen, indiba ma·sijawa. Na·simang nikchongmotgen, indiba uijawa. Uamangni mikronrangchi nikjana, nachikolrangchi knajana, gisikrangchi uijana, aro an·piljana, aro anga uamangko an·sengatjana. Ia manderangni gisik bi·aha, uamangni nachikolrang knana neng·aha. Aro uamangni mikronrang nikchipjaha. Indiba na·simang an·senga, maina na·simangni mikronrang nika, aro na·simangni nachilrang knaa. Bebean anga na·simangna agana, jeko na·simang nika aro knaa uarangko nikpana aro knapana bang·a katchinikgiparang aro toromirang sikachim, indiba uamang man·jaha. Na·simang indide bitchil satgipani gimin toe skiani miksongako knabo. Jensalo saoba songnokni kattako knaeba ma·sija, ua rama samo ga·akgipa bitchil gita ong·a. Aro Namgijagipa re·bae uni ka·tongo satgiminko ra·seke ra·anga. Jean katta knae bakan katchae ra·chaka, ua ro·ongraragipa biapo ga·akgimin bitchil gita ong·a. Uan ja·dil grie aditasan tanga, jensalo kattani gimin neng·ani aro a·rikani soka, ua bakan uko watgala. Bu·surango ga·akgimin bitchilara jean kattako knaa, indiba janggi tangani jajrenganirang aro gamsengrang ka·sanirangni kattako dikpripa aro ua bite gri ong·a. Jean kattako knaa aro ma·sia, ua a·a namao ga·akgimin bitchil gita ong·a. Ua 100, 60, 30 dake bite nanga. Ian Isolni nama katta. Jongada noabirang, Kristoo bebe ra·giparang, da·alo an·chingna Isolni kattani gimin skianiko an·ching knana man·a. Minggittam poraiani gnang, Isaiah katchinikgipani, rongtal Paulni sea Romanrangna chittio poraiani, aro nama kattani bako Matini seao an·ching knaenga Isolni kattani gimin. An·chingni a·gilsako dongmitingo, an·chingni katta ku·rang bang·pret. Million kattarang gnang, agangiparang ku·sikrang. An·ching an·tangtangni ku·sikko an·ching namen man·a. Gipin ku·sikrangkode an·ching man·breja. Maina an·chingni dakbewal ong·jani gimino, uano an·ching atchijani gimino, ma·sina bilongen neng·a an·ching. Gipin ku·sikrangko. Saobarang aganenga, A·chik ku·sik, Garo ku·sik bilongen raka. Ya. Saobarang aganenga, Khasi ku·sik bilongen raka. Man·ja ja·rikna. Indakoba, an·chingna da·alo, Isolni kattade a·gilsakni gimikan apsan knagen. Je ku·sikchiba ong·china, Isolni kattade bilongen an·ching knana, ma·sia, u·ia. Sawarang ian ma·sia? Isolna gisik on·giparang. Isolna gisik on·giparangde kattako kna man·joa, da·alo an·ching Matini seani, ua an·chingna odai 13 pod 1oni 23ona poraenga an·chingna. Bilongen ro·a bakroa. Maidakgipa manderang Isolna kna man·genna, uo gisik on·giparang, ka·tong donggiparang, knae ma·sigen. Ong·jaode ma·sijawa. Ma·sigija manderangna jemjem apsankon changni chang aganoba uarang ma·sijawa. Ma·sigipa manderangde bakan ma·siaigen. Indakoba Isolni kattade mandeni ka·tongo salgri dongani gimin an·ching ma·sia. Jisu Kristo re·baon an·chingna simple ba nom·e skiangaha Isolni kattako. Maidake ua skianga, sangba poain Jisu Kristo skigipa, Jisu Kristo toe skianirangchi manderangna skironga, toe skianichi. A·gilsakni ong·telanirangko ra·e. An·ching ma·sia, Gitel Isol salgi aro a·ako dakaha. Aro ia bosturangko dakon ua nitoe name nikaha. Nitoe nikaha. Uni gimin salgini songnokara badiao ma·sija. Jisu Kristode example-rangko ra·e toe skiesa skironga. Da·alo bitchilni gimin skia. Salgini songnokni gimin Jisu pangnan toe skianirangchi skironga. An·ching bang·batarangan ma·sia ia a·gilsako dongmitingo. An·ching da·ororoni ong·a somoio an·ching a·gilsak gimikkon chipenga. A·gilsak gimikkon chipaha. Uko an·ching agana English ku·sikchi lockdown ong·atenga. Tourist manderang nitogipa biaprangko nina re·rongachim, uarang nina man·ja. Flight-rangko book ka·achim, hotel-rangko book ka·achim, uarang gimikkon cancel ka·na nanga. Maina re·na man·ja. A·gilsako manderang maini gimin tourist donga, ba songregiparang nitogipa biaprangko re·nani gimin. Ian Isolni dakgimin gimik manderang uko nike aiao inmana. Nitogipa biaprangna rona gita, songrena gita. English ku·sikchi aganani gnang, English jatrangde, an·ching Europe-ni a·songode gimikan weekend-ko mania, weekend. Ortoara antini bon·kamgipa sal. Sukrobar attamonin ong·katanggnok. Sonibarode kam dongjani gimin weekend-o bachi re·anga, nitogipa biaprangchi an·tangtangko an·sengatna, ba an·tangtangko relax ka·na, ba an·tangtangko baljrimaniko cheng·atna re·ronga manderangde. An·chingosa dongja, an·ching India a·songosa, iarangosa, an·ching weekend-ko ma·sija an·ching inode mo. An·chingde salgimikgimikan kam ka·aigen, neng·e baljrime kam ka·aigen, indako sapjani gimino an·chingara mande changa man·ja. Jisuba da·alo knaenga, sagal rikamchi re·angana. Sagal rikamchi re·ange asonge nie dongenga, an·tangni dakgimin bosturangko. Na·tokrangko nie dongenga, sagalko nie dongenga. Mai dakenga, haida Jisu Kristoba salgimikgimik nama kattako aganprakenga, haida weekend-na re·angaba gnang ma·sija. Uno dongengachim, indako manderang uko sandienga, bachi Jisuara? Aro ma·siaha Jisu Kristo Galili sagal rikamo dongenga, sagalchi nienga. Gimikan hajalni manderang uchina re·angtoka. Jisu niksoe aiao inmane, manderang are angni neng·takoba re·baenga. Maini gimin re·baenga manderang? Maina Jisu Kristoni ku·rang, uni agananirang wisdom literature ine agana. Namen an·sengatani seng·ani katta, uko knana sika manderang. Saobarang uko kna man·aha, saobarang uko knakuja. Uni giminsa kna man·giparang okam okamerang, hai, Jisu minggipani kattako knana re·na, uni skianirang bilongen nama. Darangba uni skia gita skikuja, ia a·gilsako, da·alona kingking. Uni giminsa manderang, hajalni hajal manderang Jisuko pangnan ja·rikronga. Galili sagal rikamo uni asonge neng·take dongmitingo. Haida Jisu Kristo haida uni dakgiminni gimin haida rasong satona gnang, aia bilongen nitoa ia Galili sagal rikam. Manderangba uko knana sika. Uni gimin uamang re·angaha aro uano mai dakaha? Manderang uni namgipa kattako, namgipa skianiko knana sikgiparang gimin uaba ringo gadoenga. Manderang sagal rikamo dongenga. Jisu ringo gadoenga. Skina a·bachengenga. Maini gimin? Salgini songnokni gimin. Salgini songnok, a·gilsakni songnokni ong·ja, salgini songnokni gimin. Salgini songnokara mai, da·siara da·ansina an·sengani songnok ong·a. Rongtalgipa an·sengani. Manderang uni skianiko knana okkriengachim, aro ringna sikengachim. Uni giminsa an·ching je mande okkrigiparangde mi cha·na sikdikdik dakgen. Ringna sikgiparangde an·ching ringna sandigen. Bachio ringna man·gen? Uandaken Jisuni katta aganarangba ringna sikgiparang, okkrigiparang sandienga Jisuko. Dongdikgija, dongdikgija Jisuko sandienga. An·chingna nama kattao seani gnang. Amosni kitabo indake seani gnang. Bilongen nitoa Amosni kitabo seani gnang. Odai 8. Odhai 8 pod 11-oni 13-ona seani gnang dake. Sal re·baenga, Anga a·songna cha·asianiko ra·bagen, manderang okkrigen, indiba cha·ani dongjawa. Ringna sikgen, indiba chi dongjawa. Ua indiba uamang Giteloni re·bagipa kattana okkrigen aro ringna sikgen. Anga pilakni kosakrangona Gitel agana. Manderang salgrochini, salgipengchini, salaramchini, Gitelona re·bagnigipa kattana pilakchikon am·gen, indiba amjawa. Salsao bilakgipa pante me·trarangba ringna sike nom·bokgen, ga·akgen. Jemangan Samariani miterangni bimungo mikchete agana, Danni miteni bimungo ba Bersebani miteni bimungo, ua manderang gitilgen aro chakatpiljawa. Isolni kattana manderang okkrigen, cha·a ringani gimin dake okkrijawa manderang. Isolni kattani gimin manderang okkrigenna changsao. An·ching da·orode an·ching cha·a ringani bang·a. Indakgipa Isolni katta bang·ja an·ching. Maini gimin an·ching saobarang aganenga, toromi manderang aganenga da·o. Ia sabisirangde, ia virusrangde, Isolni saona ine saobarang aganenga. Ong·a, ong·ja an·chingde ma·sija. To manderang toromigiparang dake aganenga. Manderang da·o bi·gijagiparangba Isolo name bi·enga da·o. Noktangtango gisik nange bi·enga. Jedakode chingni dedrang, anga aro noktangni manderang virusoni jokna man·gen. Saobarang nike bi·naba gnang. Ma·sija. Saobarang toromigiparang Isolo on·kangenga. Na·asa Gitel ma·sia. Jeba ong·china. Angade angni kamko ka·man·aha. Gimikon dakman·aha. An·chingni Gitelni kattana okkria namjaba. Gitelni kattana manderang name okkriode, re·baode, bilakgen, bilakgen. Maina Gitelni katta dongjaode manderang, pante me·trarangba nom·bokgenna, uamang gitilgen, Gitelni katta dongjaode. Aro uamang baikamjawa, sigen. Isolni katta dongode, manderang nom·bokjawa, sijawa. Uni giminsa Jisuni re·bao Samaritanni me·chik saksa aganenga. Gitel, na·a angna ia ringaniko on·boda. Jisu agana, na·a ma·siode na·a angoniko ringaniko am·genchim, bi·genchim. Ma·sijaesa na·a bi·jaenga. Ia chiakolni chiko ringgipa, pagitchamni chiko ringgiparang gimikan siaha. Angni chiko ringna sikgipana, am·gipana on·ode, uamang jringjrotna tanggen, tanggipa chimik, ringna siktaijawajok ine agana. Uno me·chik maiko agana, Gitel, na·a angna ua chikon on·boda, anga chi ko·na re·bana nangjawajok ia chiakolona ine agana. Ma·sija me·chikara. Jisu agana name. Ja·mano, aganani ja·mano ma·sia. Ian katchinikgipa Isolni Depante. Hai uko knana gimikan re·bo, songgimikko rime knadila. Aro songgimik Jisuni kattako knaa. Samaritanni me·chik dake. Nibo, Isolni kattako knagiparang an·chingna dake on·ronga. Ong·jaode an·ching Isol katta griode an·chingni janggi tangjawana. Gnigipa point da·alo an·chingna aganani gnang. Gitel Isol uni kattako knae ra·chakgipa an·chingna bilko on·a. An·chingna gimikan Gitel Isol bilko on·a. Uni kattako knana. Darangnaba Isol uni bilko ra·galja. Ua gimiknan on·a. Uni gimin an·ching gimikan an·chingni ma·siani gita, an·chingni uiani gita nama kattako an·ching ra·chakna man·gen. Maina an·chingko Isolan daka. An·chingna Isol janggiko on·a. Janggini giminsa manderang uni kattako knanasa man·a. Isol mande jatna kakket aro namako ma·sina bilko on·a. Kakket aro namako. Isolara kakketgipa ong·a, namgipa ong·a. Mande jat gimikkon Isol ia kakket aro namgipa gadango janggi tangna gita gimikkon okama. Isolni kattako ma·sijaode manderang kakketo aro namao janggi tangna bilongen neng·a. Bilongen neng·a. Isol mandeko dakon una janggi silchiko on·aha. Ian dingtang. Matburungrangba janggi gnang, gimikan jonturang ia a·gilsako donggiparang. Dako janggi silchi dongja. Jensalo uamang siaha, gimikan sijok. Be·en bikap janggi gimikan siaha. Jensalo an·ching mande siaha, an·chingni janggi silchi sijawa. Isol baksa donggen. Uni giminsa an·chingde intellect donga, intellect. Orto an·ching uiani buddhi gisik gnang. Matburungrang uiani mangmang donga, gisik dongja bisongde. Uina mangmang, uamangko intelligence ina. Uiani gisik mangmangsan bisongde. Uni gimin gisik dongja bisongde. Uiani mangmangsan. Da·oni somoion ia ong·gen, da·oni somoion ia ong·gen, da·o okkrienga, da·o cha·na re·gen, da·o waljok tusina re·gen, bisan bisongde ma·sia. Una agrede bisongde gimikon ma·sija matburungrangde. Mandede an·chingde ma·sia. An·chingnade waloba, saloba, an·chingde gimikon ma·sia. Maiko dakna nanga, maiko dakna nangja. Maina an·chingna Isol janggi silchiko on·ani gimin. Iasa sigijagipa janggi ine an·ching. Uni gimin an·chingde Isolni dakgimine dingtang bostu ba dingtang jontu an·ching donga. Isolna ka·sagiparang aro katchinikgiparang uni ku·rangko knae uia. An·ching Isolna ka·sagipa ong·ode uni ku·rangko knae uigen. Ia nama, ia namja, ia kakket, ia kakketja, ia an·ching ma·sia. Uandake an·chingni ka·tongo uiani donga. Isolni tuani uiata. Isol an·tangan manderangko manenga. Maini gimin manenga? Uni kattako knajani. Manike manenga. Gitel agana: Salgi aro a·gilsako, angni kattarangko knabo. Isaia katchinikgipani odhai 1 an·chingna seani gnang. Salgi aro a·gilsak, angni kattarangko knabo, angni ba·e aldu mittanggimin dedrang angni kosako chakata. Matchurang nokgipako uia. Gadarang nokni alchakaniko uia. Indiba angni Israel manderangde uija, uamang mamungko ma·sija. Ia. An·chingni noko jamo an·chingni ala jilanirang gnang. An·ching menggo achakrang gnang, do·orang matburungrang gnang, matchurang materang gnang, gadarang gurerang gnang, do·bokrang gnang. Gimikko an·ching jila. Gimikan nokgipako ma·sia, matchurangba ma·sia nokgipako. Gimikan ma·sia. Walona gualbaode mangsa matchuko, attamo gualina re·bapilgen, re·bapilaigen. Maina ma·sia, ma·sia. Dago ianide dongja, bisongde ma·sigen. Ianoni uanona angni nokkolni nok, angni nokkolni nok ong·a. Achakrangna bimungko donbo, na·a bimungni okambo, jensalo okama re·baaigen. An·ching train ka·na man·gen, an·chingni jilgiparangko. Maina angna nokgipa ong·ani gimin, angni ku·rangko ma·siani gimin, uamang ango bebe ra·enga, angko ja·rikgen. Isaia katchinikgipa tikkon an·chingna aganenga. Na·simangni jilgipa matchu materangba na·simangko uiade. Dona na·simang manderang angko uija, Isolko uija. Angan aldu mittanggipa. Uni giminsa an·chingna English ku·sikchi Isolko mai aganenga? Divine Providence. Ortora Isolni ka·sae an·chingna aldu mittangani. Gimik cha·a ringaniko Isolsa on·gipa. An·chingni an·chingo pangcha, an·ching bilko an·ching aganenga. Angasa kam ka·e, angasa buddhi donge, seng·enga, lekka pora man·enga, chakri nokol sorkarini kamrangko man·enga, paisa man·enga ine an·ching an·tangko rasong gaora de·enga, an·chingni sko taningko. Uni gimin Isolo bebe ra·na an·chingde gong·ja an·chingde. Arata Isolo bi·na, Isolko ma·ringna. Isaia katchinikgipa ia manderangko da·alo manengenga. Matchurang, materang, gadarang nokgipani ku·rangko ma·sia, indiba Isolni ku·rangkode angni manderang, dakgiminrang ma·sija. Uni ortora an·ching matchurangna, gadarangna bate namjabatsranggipa an·ching manderang. Isaia katchinikgipana Isol aganenga indake. Namjabatsrang an·ching. Isolo bebe ra·jaode, uko olakkijode, uko manijode an·ching matchu matena bate, gadarangna, gurerangna, do·bokrangna, matrongna bate an·ching namjabatsranggipa ine aganenga. Orto batsrang bara choligijagipa mande ong·gen an·ching. Uni giminsa Isolni katta dongjaode, me·tra panterangba nom·bokgen aro uamang sigen, sigen, Isolni katta dongjaode. An·ching gimikan Isolni kattako nanga. Uo ja·dil su·na nanggen. Unosa an·ching baik ong·gen. Da·alo an·chingna kna gita Isaia katchinikgipa, odhai 1 pod 2-oni 3-ona. Knai, matchu materang gadarang gimik ma·sia, indakoba manderangni angni kattako ma·sijani. Gittamgipa, an·chingna da·alni seanio Isolni kattako knae ra·chakgiparang jakgitel ong·e janggi tangna man·a. Jensalo an·ching Isolni kattako knae an·ching jakgitel ong·e, jakgitel ong·e. Da·o ia somoi mitingrang an·ching jakgitel ong·e tangna man·ja. Knaloba ia Shillong songjinmaode knaloni lockdown ong·gen. Sombar, Mongolbar, Budbarni pringosa matchotgen. Maina an·chingni jakgitel ong·e roramaringko an·chingna da·o lockdown ong·atenga, ba songjinmako chipatenga. Government-ni kam gnang uarangko ka·na gita. Ong·jode, government jakgitel ong·e kam ka·na man·jawa. Manderang bachi bachi katgen, uamang jakgitel ong·ani gimin. Maia mandeko jakgitel ong·ata? Isolni kattasa. Iarangde an·chingde songsarni janggi tangani jakgitel ong·ata. Isolni katta chong·motsa mandeko namsrange jakgitel ong·atgen. Freedom ine agana. An·ching gimikan freedom nanga, jakgitelko nanga. India song baita bilsirangnaba English jatrangchi sason ka·enga, jakgitel ong·ja. Mahatma Gandhi jakgitelna bilongen dakgrika. Maichi dakgrika? Bini katta ku·sikchi, uni ka·saanichi. Mahatma Gandhi mai agana, India song jakgitel ra·bana ong·ode, slaichi ong·ja, sel·uchi ong·ja, tonualchi ong·ja, indakoba kattachisa. Maiba katta, ka·sani katta. Baoniko man·a, Isoloniko, Jisuni kattaoniko man·a. Mahatma Gandhi, blongen Bibleko name poraia. Matini sea, nama kattani bak odhai 5, pod 1-oni 12-ona, ua namgipa ku·rangko kna. Ka·sagiparang an·senga, tom·tomgiparang an·senga, giparang uako ua kna. Ka·sachakgiparangna an·senga. Gisiko kangalgiparang an·senga. Uarangko Mahatma Gandhi knaemna, Jisuni kattachisa India a·songko Mahatma Gandhi jakgitel ong·ata. Blongen nama. Ka·sadongabeang na·simang nokchi dongemna poraie nibo. Matini sea odhai 5, pod 1-oni 12-ona. Blongen ia nama, uko English ku·sikchi beatitude ine agana. Uako poraiesa an·chingna jakgitel ong·aniko ra·ba. Uni gimin saksa mande do·gamdotko ra·bae uko jengjulchi kaemna jile donengachim. Jadi golpo skangoni. Uani do·gamdotko jengjulchi kaenba dal·aha aro blongen nitoaha. Manderang badilchiwa barangna bokenga, brena namengachim. Darangba uarangna ua damko agane. Changsao a·bri gadoba mande knaaha. Ua re·anga, paisa bang·e ra·emna. Anga do·gamdotko bregen inenga. Aro ua mandechi sing·aha, brena am·aha, aro ua man·aha. Ua do·gamdotko breemna, bede jengjulko, uni ja·aniko watemna, do·gamdotko wata jok, do·gamdotko bilangjok. Paisa dam rake brea. Manderang uno aiao inman·pila. Na·a ia do·gamdotko dam rake brejok. Do biko watatjok. Mai ong·gni, ia agana. Uno ia mande agana. Do·gamdotni dakbewal bewalara jengjulchi kae donani ong·ja. Bia bilna nanggen, chel·achi salgiona sokra sokra dake bilna nanggen. Uasa bini bewal. Maina biko ino kae dongen biko ara. Watatbo inemna watataha. Jakgitel ong·ataha. Apsan dake an·chingkoba Isolni katta an·chingko jakgitel ong·ata. An·ching Isolni dakgimin, an·chingko Isol jakgitel daka. Aro jakgitelko an·ching mari botnata, an·chingni pap an·chingko kae donenga, jengjulchi kae dona gita. Do·gamdotko jengjulchi kae dona gita, kae donenga, an·ching bilna man·ja, re·na dongna man·ja, an·ching jakgitel ong·ja. Indakoba da·alo aganenga, Rongtalgipa Paul Romanrangna seani da·alni poraianio an·ching knaenga. Gitel Isol an·chingko uni rasongo jokatgen aro dakgen. An·ching uni bimungo jakgitel ong·e janggi tanggen. Gitel Jisu re·bajaode an·chingni jakgitel ong·anirang gimikan gimagenchimna. Uako an·chingna da·alo skienga. Hai an·ching uni gimin da·alo an·chingna nama kattachi an·ching an·tangtangko jakgitel ong·atna uako knae. Brigipa point an·chingna da·alo skianiara Isolni kattako knae chanchibewalgipa, chanchibewalani gun gnang. An·ching English ku·sikchi aganna meditation ine agana. An·ching Isolni kattako meditation ka·ode, meditate ka·ode, chanchibewalode, an·chingo gun gapa. Mai gun? Mai gun, da·sio aganangipa. An·chingni an·senganiko ra·bagen, chu·soke an·senganiko. Isol an·chingko dakoon, an·chingko an·sengao janggi tangna gita daka. An·sengao. Duk jajrengao ong·ja, an·sengao, namao. Uni giminsa kakket aro nama kamko ka·gen, aro an·ching kakketgipa aro namgipa mande ong·gen. Jensalo an·ching kakketgipa aro namgipa mande ong·a, an·ching an·senga. An·senga, gimikan an·senga. Sawa an·senge janggi tangna sikjaia aro sako gimikan. Da·sio agana da·ororo an·ching ia virus-ni gimin an·ching jajrengenga. Manderang sabisiko man·roroenga. Sawa sabisi man·na sika, darangba man·na sikja. Gimikan an·senge janggi tangna sika. Maidakeba an·senge, an·chingni be·en bimang an·senge. An·chingni be·en bimang an·senge, an·ching, okay, an·ching ong·aia. Kusi ong·gen. Indakoba janggi an·sengode, an·ching kusi ong·bata. Iasa an·chingni jringjrotni an·sengani ine agana. An·chingni be·en bimangba an·sengna nanggen, aro janggiba an·sengna nanggen. Uni giminsa an·ching Isolni kattako ku·rangko knaode, an·chingni janggi an·senggen. Da·sio agana gita an·ching Matini sea, odhai 5, pod 1-oni 13-ona an·chingna seani gnang. Ian an·ching nambatgipa Jisuni beatitude skigipa ong·a. Da·sio agana gisiko kangalgiparang an·senga, maina salgini songnok uamangni. An·senga. An·ching kangalgiparangsa an·ching man·e cha·gipaona re·a. Isol, Jisu Kristode man·e cha·batsranggipa. Mai man·e cha·batgipa, an·ching janggini gimin. Kalimenggiparang an·senga, maina uamang ka·dimeatgen. Ia an·chingna sulsul aganani gnang bang·bea an·ching da·sio agana gita. Matini sea odhai 5 pod 1-oni 12-ona. Hai an·ching iano bebe ra·na. Isolni katta an·chingna indakgipa namgipa gunko an·chingna on·ani gnang. Da·alni poraianiko an·ching knae, an·ching pilakan an·chingni nokdangna, songsulrangna, aro an·ching mondoliko namgipa gadango rikangna an·ching uo bebe ra·e an·ching ia rongtalgipa misa boliko an·ching on·angkuna, aro Isolni patianiko an·ching an·tangtangna, aro an·ching dedrangna, su·drangna, ma·a pa, jong·ada ma·abirangna, an·ching pilakna, an·ching iako bi·na, an·chingni jajrenge dongmitingo Isolni ku·rang an·chingo sokbae an·chingna ka·dimeataniko, ka·saniko, katchaaniko, aro an·ching an·sengani kattako an·chingna ra·bachina. Pagipana, Degipana, roksong, tarigiparasong. An·ching da·o chadenge, an·ching dal·niangko an·ching. Aro sekamsekamte an·ching Jisu. Jian Kristo dal·chakchiko manaha, metra maraisiara, kuntiprang nikaha. Isol Isol na sewa. Ua rokmana, tangwa sunu sikang chakwa. Ua sikang na, lasang ua sikang songenga. Nunga tangwa sumana taigen. Amen. Hai an·ching da·o, an·ching Pagipa Isolo bi·angkuna, an·chingni u·ianiko, sikaniko aro nanganiko Isol patiangchina. Jinmani aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, Bishoprang, Fatherrang aro Catechistrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni bi·chakanichi, uamang poraianichi aro bi·anichi, uamang Isolni kattako talen ma·sigen, aro uamangna pakwatgimin manderangna uko bebeo u·iatgen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·ching Fatherrang aro Catechistrangni aganprakgipa kattarangko Isolni katta gita uamang ra·chakgen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni kragipa janggi tanganichi, an·chingni songsulrangna an·ching Isolni kattako aganprakgiparang ong·bagen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uni watatarang ong·na Isol bang·a chadamberangko okamgen, aro Isolni okamanina bebegiparang ong·bagen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. A·gilsak gimiko ia gital sabisiko man·e sianggipa pilak jong-ada no-abirangni janggina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni bi·chakachi Gitel Jisu uamangna ka·sachakgen aro jringjrotna neng·takaniko uamangna on·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamang Isolni kattako ra·chakgen aro gisik pil·e Isolni namnikako dake janggi tanggiparang ong·bagen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching pilak an·chingni miksonganirangko dikdiksa jrip donge Pagipa Isolna ramang rangkuna. Bilaksranggipa Isol, nang·ni kattao bebera·e, nang·ni pilak chingna on·gimin kamrangko ka·na, ka·saanichi, namanichi, kakketnichi nang·ko grongna chingna dakchakchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Isnarasong git number 346, 346. No-abirang, bi·bo maikai an·chingni boliko bilaksranggipa Isol namnike ra·chakgen. Nang·ni bini keteketwa rasongna, an·chingni aro bini rongtalrang mondolina, Gitel nang·ni jakoni kora boliko ra·chakchina. O Gitel, nang·ni mondolini on·anirangko ra·chakbo. Rongtalanio aro bebera·anio bilakroroba·anona ia Eukaristia chingko dakchakchina, chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisiktangko de·dona hai. An·chingni gisikrang Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mittelna hai. Iara kraa ong·a. O Apa, bilaksrang jringjrotni Isol, chingni Gitel Kristoni baltipachi, je somoi aro je biap chinga mittelna kraa. Uni atchianichi chinga atchitaiaha. Uni duk chakanichi chingna paponiko jokatna man·aha. Siaoni uni chakatpilanichi chingna gital janggiko chakataha. Rasong chae nang·ona uni re·angpilanichi chinga nang·ni songnoko napa. Uni gimin salgini sa·grerang aro rongtalgiparang baksa nangrime chinga nang·ko ku·cholsan rasong chaata, aro de·mittele jringjrotna ring·a. Rongtala, rongtala, uarangni gite, salgi aro nang rasong man·gipa. Hai Kristianrang rengna, jringjrotni gitilna, sagrirang mingitko damsa, Jubata Hosana. Gitilni bimungo, jean re·bagipa, Matia on·gipa, sagrirang ring·aha. Hai Kristianrang ring·na, jringjrotni gitilna, sagrirang mingitko damsa, Jubata Hosana. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen de·mittela, nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata, rongtalata. Chasongoni chasongna an·tangna rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin O Apa, chinga nang·ona iarang ka·sae on·anirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai chingna iarang, nang·ni Depante chingni Gitel Kristoni be·en aro an·chi ong·pilgen. Ua uni ge·etachi chinga ia mittelani boliko on·a. Uko bobilna on·ani walo rutiko jako ra·e, nang·ko mittele, aro de·mittele, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ia na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·a man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·e, ua nang·ko mittele, aro de·mitteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e, ianoniko ringbo, maina ia angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprang watani na·simangna aro pilak manderangna rugalna sigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani tu·ani babang parakna hai. Nang·ni siachi na·a chingni siako ra·gala. O Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong nambegipa chakatpilako aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a, aro uni re·bapilako nichaksoa. Nang·ko mittele ia rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro ku·rachakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang uni Rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina, maikai Isolni ma·gipa me·tra Maria, Rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang, toromna so·ota man·giparang aro pilak rongtalgiparang, nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen. Maina uni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·toma aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang, aro pilak kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·riknigipa jatko, bebera·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni ia nokolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak dedrangna ka·sae aro ka·sachake, uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jongada noabirangko, aro nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakko nang·ni songnokona rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike, jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro demitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipa didiako ra·e, Isolni didiako manie an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimung rongtalani jokchina. Nang·ni songnok ong·bachina, salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina. Chingni salgini cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingna gro nanggiparangko chingni wata gita, chingni grorangko watbo. Aro chingko dakmajoaona rimangnabe, indiba namgijaoniko chingko jokatbo. O Gitel, chinga mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo, chingni salrango tom·tomako on·bo. Aro nang·ni ka·sae dakchakachi, paponiko aro pilak tom·tomgijaniko chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrot nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna aganaha, angni tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomaniko na·simangna on·a. Chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo. Nang·ni namnika gita ua tom·tomchina, nangrimchina on·pabo. Na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksa. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni mespisa, agilsakni paprangko ra·anggipa. Chengna kasachakmo, Isolni mespisa, agilsakni paprangko ra·anggipa. Chengna kasachakmo, Isolni mespisa, agilsakni paprangko ra·anggipa, chengna chomchomako on·o. Ia kai Isolni Mes Bi·sa, ia kai a·gilsakni paprangko ra·anggipa. Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko ra·chakna kraja. Indiba nang·ni tongtong maniko, unon angni janggi an·senggen. Hai an·ching da·o Jisuni be·en aro an·chiko gisiktangtangchi ra·chakaniko dakna. Jisuna rasong, jak 121. 121. Gisikchi rongtalgipa Communionko ra·ani. Jinma. O angni Jisu, na·a ia rongtalgipa sakramento dongchongmota ine anga bebe ra·a. Pilakna bateba anga nang·na ka·saa. Aro nang·ko angni ka·tongo napatna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksana jrip donge Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·koba, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata. Angko nang·oni chel·angna mamung saloba daobo. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal aro rongtalgipa mondolini nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na on·a. Jisuna rasong, git nambar 413, 413, pod 2. Hai, an·ching bi·na. O Gitel, Eukaristio chingni bak ra·pachina, nang·ni jokatani ka·saani, chingni Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksa. Skoko choknoke uni patianiko an·ching ra·chakna. Pilakna ka·dimeatako on·gipa Isol, pilako na·simangna patichina, aro na·simangni janggini tangani pilak salrango na·simangna tom·tom ong·china. Amen. Pilak jajrengaoni Isol na·simangko rakkichina, aro uni ka·saanio na·simangni ka·tongrangko mangrakatchina. Amen. Na·simangna uni ka·sae on·gipa bebe ra·a, ka·saanio aro ka·donganio Isolni na·simangko kimkimatchina, jedakode ia a·gilsako na·simangni dakgipa pilak kamrang jringjrotni janggini katchaaniona an·sengani na·simangko dilangchina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tomo re·angbo, boli bon·aha. Isolko mittelchina. Jisuna rasong, git nambar 407. 407. Songo tom·tomani ong·china aro pangnan Isolni ka·sa